ເອົາກັນເດືອນ 4 ໂດຍ ແຕ່ເພິ່ນກໍຍ້າຍມາຢູ່ພີ້ ໂດຍ ແບບຖາມຈາກໃຈເລີຍ ຕອນເພິ່ນມາຢູ່ໃໝ່ໆ ເຈົ້າຢ້ານບໍ່? ກໍຢ້ານຫັ້ນນະ ຢ້ານ ໂດຍ ແບບວ່າບໍ່ແມ່ນພໍ່ເຮົາ ເວົ້າງ່າຍຄືຄວາມຮູ້ສຶກມັນບໍ່ແມ່ນພໍ່ເຮົາ ໂດຍ ມັນເປັນພໍ່ນ້າເນາະຫຼ້າເນາະ ໂດຍ ບາງເທື່ອເຮົາເຮັດຫຍັງຢ້ານເພິ່ນບໍ່ຖືກ ຢ້ານບໍ່ຖືກໃຈເພິ່ນ ບາງເທື່ອແບບວ່າມັນຢູ່ໃນຄວາມແບບອຶດອັດໃຈ ໂດຍ ແບບເຮົາກໍເປັນຜູ້ໃຫຍ່ແລ້ວ ກໍອຶດອັດໃຈແດ່ ໂດຍ ແຕ່ວ່າຄືໂຕເປັນສາວແລ້ວຊີ້ເນາະ ໂດຍ ຢູ່ເຮັດຫຍັງເຮົາກໍລະວັງ ເຖິງວ່າແນວໃດກໍຕາມແຕ່ ມັນຄືຈິດໃຈເຮົາບອກວ່າບໍ່ແມ່ນພໍ່ເຮົາ ແຕ່ເຮົາກໍຄິດຢ້ານເນາະຫຼ້າເນາະ ໂດຍ ຄືວ່າມັນ ນີ້ຄືຄວາມຈິງນະພີ່ນ້ອງ ວ່າມັນແບບພໍ່ລ້ຽງກັບລູກລ້ຽງນີ້ ມັນຄ່ອນຂ້າງທີ່ແບບວ່າ ເຖິງຊິດີສ່ຳໃດກໍແບບວ່າມັນ ບາງເທື່ອມັນ ກາບສະບາຍດີ ສະບາຍດີ ແລະ ສະຫວັດດີເດີ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເບິດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນ ລະຫວ່າງໃນ ແລະ ກະຕ່າງປະເທດເນາະ ພີ່ເນາະ ທີ່ເຂົ້າມາຮັບມາຊົມຊ່ອງຂອງລຸງເຮີມ Channel ຄືເກົ່າຄືເດີມ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ເປີດຄລິບມາພົບມາພໍ້ກັນ ມື້ນີ້ກະຢູ່ບ້ານເທີມໃຫຍ່ ເມືອງພະລານໄຊ ແຂວງສະຫວັນນະເຂດເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ທັກທາຍສະບາຍດີ FC ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີເບິດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມາພົບມາພໍ້ກັນມື້ນີ້ກະຢູ່ບ້ານອີ່ຫຼ້ານ້ອງພອນເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ທາງຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີ ທາງເບົາລີເພິ່ນມາເຈາະນ້ຳເຈາະໃນໃຫ້ທາງອີ່ຫຼ້າພອນເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ໂອ້ ຈັ່ງໃດກະຂໍໂມທະນາບຸນນຳເດີ ຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີທາງຊ່ອງຂອງເບົາລີເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ເພິ່ນຊົດເພິ່ນຊ່ອຍທາງອີ່ຫຼ້ານ້ອງເພິ່ນມາ ກໍຂໍໃຫ້ບຸນກຸສົນໄປປົກປັກຮັກສາ ໃຫ້ເພິ່ນທຳມາຫາກິນ ຄ້າຂາຍຫງາຍມືຫຍັງກໍຂໍໃຫ້ຂຶ້ນໃຫ້ເກີດເນາະ ພີ່ນ້ອງ FC ຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີ. ກໍຄືກັນເບິດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນເລີຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຂໍໃຫ້ລ່ຳໃຫ້ລວຍເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ເອົາ ໄມກະຈັກຊິໃຊ້ໄດ້ບໍ່ໄດ້ເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ ເພາະວ່າໄມລຸງກະມັນຄ່ອນຂ້າງຈະມີສຽງລົບກວນ ຈັ່ງໃດກະກາບຂໍໂທດຂໍອະໄພຫຼາຍໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຢູ່ທາງພີ້ກະພະຍາຍາມເຮັດການເຮັດງານ ພະຍາຍາມອັບເດດໃຫ້ພີ່ໃຫ້ນ້ອງເບິ່ງ. ແຕ່ມື້ນີ້ກະມາຄ່ຳແດ່ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພາະວ່າທາງນີ້ທາງນັ້ນກະຄືວ່າບຸນບ້ານປ່າເພິ່ນໃຫ້ທາງລຸງເຮີມພາລົງໄປທຸລະຢູ່ເມືອງສະຫວັນນະເຂດ ເພື່ອຂຶ້ນມາຮອດພີ້ກະຊ່ວງຄ່ຳໆແລງໆເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ຈັ່ງໃດກໍຕາມແຕ່ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ມາຢ້ຽມມາຢາມທາງນ້ອງເພິ່ນ. ທີ່ຈິງນີ້ທາງເບົາລີເພິ່ນບອກວ່າ ທາງອ້າຍຊ່າງເພິ່ນນີ້ໜ້າຈະເປັນມື້ອື່ນວ່າຊັ້ນ ວ່າມາເຈາະນ້ຳເຈາະໃນເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ແຕ່ວ່າທາງອ້າຍລາວຫາຄິວວ່າງ ອ້າຍລາວກໍເລີຍມາມື້ນີ້ເລີຍເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ກໍມາມື້ນີ້ກໍດີຄືກັນ ນ້ອງເພິ່ນກໍຈະໄດ້ມີນ້ຳມີໃນໃຊ້ຢູ່ເຮືອນຢູ່ຊານ ຈະບໍ່ໄດ້ໄປຕັກໄກເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ແຕ່ວ່າໄດ້ນ້ຳສ້າງແລ້ວກໍໜ້າເສຍດາຍຢ່າງໜຶ່ງ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ທາງອີ່ຫຼ້າພອນເຮົາເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ເພາະວ່າຫຼັກໆກໍຄື ຖ້າມີຟືນມີໄຟນີ້ ແບບເຮົາເຈາະແລ້ວເຮົາເອົາໄຫຼໃສ່ເລີຍນີ້ ນ້ອງກໍຊິບໍ່ໄດ້ລຳບາກຫຍວມຫຍັງນະ ສູບນ້ຳສູບໃນນະ ພີ່ນ້ອງ. ແຕ່ວ່າອັນນີ້ເຈາະນ້ຳແລ້ວກໍຕ້ອງໄດ້ສູບໄດ້ຫຍັງຄືເກົ່າ ເພາະວ່າເຮືອນນ້ອງເພິ່ນບໍ່ມີໄຟ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເຮືອນອີ່ຫຼ້າເພິ່ນຟືນໄຟກໍບໍ່ມີ ເຮືອນແມ່ເຖົ້າກໍບໍ່ມີຄືກັນ ຟືນໄຟກໍໄດ້ຢູ່ແບບຄ່ຳໆມືດໆ ກະກິນເຂົ້າກໍງຸ້ມກິນ ວ່າຊັ້ນວ່າເນາະ. ໂອ້ ໜ້າເຫັນໃຈອີ່ຫຼ້າເພິ່ນຢູ່ເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ທຸກຈົນວ່າເອົາຊາຍແປງແຂ້ວ ວ່າຊັ້ນ. ໂອ້ຍ ເອົາ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຄົນເຮົາເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ລຸງສືບຢາສີຟັນ ຢາສີແຂ້ວມາມື້ວານນີ້ ອີ່ຫຼ້າເພິ່ນໃຊ້ບໍ່ເປັນ. ໂອ້ຍ ລູກຂະມັງນຳນ້ອງເນາະ ສີແຂ້ວເລືອດອອກ ຕົກໃຈ ຊິໄຫ້ຊິຮ້ອງ ລຸງກໍປອບໃຈເພິ່ນວ່າ ໃຈເຢັນໆ ນ້ອງ ບໍ່ເປັນຫຍັງດອກ ວ່າໃຜແປງໃໝ່ໆ ມັນກໍເປັນເລື່ອງທຳມະຊາດ ເນາະ ແມ່ນເນາະ. ແບບວ່າເຮົາຄ່ອຍແປງມັນກໍອອກຄືເກົ່າ ເພາະວ່າຊ່ອງຟັນເຮົາ ຫຼື ຟັນເຮົານະ ມັນບໍ່ເຄີຍຖືກແປງຟັນຂັດອີ່ຫຍັງຊີ້ນະ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ເອົາ ຂອບບຸນຂອບຄຸນຫຼາຍໆ ເປັນກຳລັງແຮງໃຈໃຫ້ເດີ ພີ່ນ້ອງເດີ. ຈັ່ງໃດກໍໂມທະນາບຸນນຳຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີທາງເບົາລີ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ບຸນກຸສົນທີ່ເພິ່ນເຮັດໄດ້ທຳນີ້ກໍຂໍໃຫ້ໄປປົກປັກຮັກສາ ຄຸ້ມຄອງເຮືອນຊານ ສຸຂະພາບຜູ້ໃຫຍ່ເພິ່ນເນາະ ຂໍໃຫ້ເພິ່ນອາຍຸໝັ້ນຂວັນຍືນເນາະ. ເຮັດບຸນໄວ້ມື້ນີ້ໄວ້ເພື່ອຊາດໜ້າໄດ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ເຮົາກໍບໍ່ຮູ້ວ່າເຮົາລົ້ມຫາຍຕາຍຈາກໄປແລ້ວ ເຮົາໄປພົບພູມໃໝ່ ເຮົາຊິພົບເຈີຫຍັງເນາະ. ຄັນເຮົາມີພູມຄຸ້ມກັນ ຫຼືວ່າ ມີບຸນກຸສົນທີ່ເຮົາໄດ້ເຮັດໄດ້ທຳ ມັນອາດຊິຕິດຕາມໄປປົກປັກຮັກສາເຮົາໄດ້ໃນຊາດໜ້າກໍມີເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ເອົ້າ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພິ່ນວ່າບຸນນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ຜູ້ໃດທຳຜູ້ໃດກໍໄດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ມັນບໍ່ໄດ້ບິໄດ້ແບ່ງຄືແບບວ່າເຂົ້ານ້ຳຈ້ຳປາເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ບຸນກຸສົນ ຜູ້ໃດຢາກໄດ້ກໍເຮັດເອົາພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ແລ້ວກໍຢາກຝາກແດ່ເດີພີ່ນ້ອງເດີ ຝາກພີ່ນ້ອງ FC ທີ່ເພິ່ນບໍ່ມັກທາງທີມງານ ເພິ່ນກໍບອກວ່າ ໂອ້ຍ ໄອ້ພວກສາຍບຸນທຶນຊາວບ້ານ ນູ່ນນີ້ນັ້ນນະພີ່ນ້ອງເນາະ ຖ້າທີ່ຜູ້ເພິ່ນຄິດເພິ່ນຂຽນມາແບບນັ້ນນະ ຖ້າໄດ້ເຮັດດີສ່ຳທີມງານນີ້ເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ ເບິດສູ່ຄົນທີ່ເພິ່ນຂຽນມາຫັ້ນ ລຸງວ່າໜ້າຈະເລີນຂຶ້ນຫຼາຍເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ ເພາະວ່າລຸງເຮັດແລ້ວ ລຸງໝັ້ນໃຈວ່າຕົວເອງເຮັດກະ ເຖິງວ່າຊິເປັນທຶນຊາວບ້ານ ເຖິງວ່າຊິເປັນກະບອກສຽງ ແນວໃດກໍຕາມແຕ່ເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ ເລື່ອງສະຫຼະເວລາ ເລື່ອງທຶນຊັບໃນການເດີນທາງ ສ້ອມລົດສ້ອມລາງ ມີແຕ່ເງິນສ່ວນໂຕລຸງນະພີ່ນ້ອງເອີຍ ບາງເທື່ອກໍມີອ້າຍໃຫຍ່ໃຈດີ ເອື້ອຍໃຫຍ່ໃຈດີເຮົາ ຫຼືວ່າພໍ່ ຫຼືວ່າແມ່ຮັກ ພໍ່ຮັກ ທີ່ເພິ່ນຢາກຊົດຢາກຊ່ອຍນ້ອງນຸ່ງ ຫຼືວ່າລູກຫຼານ ລູກເຕົ້າມາຄົນລະເລັກລະນ້ອຍກໍມີ ພີ່ນ້ອງ ກໍບໍ່ໄດ້ປະໝາດບຸນຄຸນເພິ່ນເນາະ ອັນນັ້ນເພິ່ນນ້ຳຈິດນ້ຳໃຈເພິ່ນ ເຮົາກໍຮັບໄວ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຄັນບໍ່ມີຜູ້ໃດຊົດຜູ້ໃດຊ່ອຍກໍເງິນສ່ວນໂຕຂອງລຸງລ້ວນໆເດ້ພີ່ນ້ອງເນາະ ອັນນີ້ກໍຢາກຝາກແດ່ເດີພີ່ນ້ອງເດີວ່າ ເພິ່ນເວົ້າວ່າສາຍບຸນທຶນຊາວບ້ານ ຈັ່ງຊັ້ນຈັ່ງຊີ້ນະພີ່ນ້ອງເນາະ ຄັນວ່າພີ່ນ້ອງເອົາເວລາທີ່ພີ່ນ້ອງຄິດບໍ່ດີກັບຄົນອື່ນ ຫຼືວ່າກະທຳບໍ່ດີກັບຄົນອື່ນນະ ໄປສ້າງສາ ຫຼືວ່າໄປຊ່ວຍເຫຼືອໃຫ້ມັນໄດ້ສ່ຳລຸງເຮັດ ເວົ້າຂໍໂທດນຳເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ຄັນວ່າເພິ່ນມີເວລາຫຼາຍເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ຄັນວ່າເຮົາບໍ່ໄດ້ພົບໄດ້ພໍ້ກັນທາງໂຕຈິງ ຫຼືວ່າທາງອັນນີ້ ພົບພໍ້ກັນທາງໂຊຊຽວ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຢ່າເປັນສັດຕູກັນທາງໂຊຊຽວເລີຍ ພີ່ນ້ອງເນາະ ຢ່າຈອງເວນຈອງກຳກັນເລີຍເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ ແມ້ແຕ່ຄວາມຄິດມັນກະທຳໃຫ້ຜູ້ອື່ນນ້ອຍອົກນ້ອຍໃຈໄດ້ ອັນນີ້ກໍຝາກໃຫ້ຄິດເບິ່ງຄັກໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເອົ້າ ຈັ່ງໃດກໍຂອບຄຸນ ຂອບຄຸນທີ່ພີ່ນ້ອງຍັງຮັກຍັງແພງ ຜູ້ໃຫຍ່ເພິ່ນໄວ້ວາງໃຈ ຍັງໃຫ້ມອບການມອບງານໃຫ້ ເປັນສະພານບຸນໃຫ້ ຂອບບຸນຂອບຄຸນຫຼາຍໆເດີພີ່ນ້ອງເດີ ໄປພີ່ນ້ອງເອີຍ ມີແຕ່ວ່າລຸງຊິເຂົ້າໄປເບິ່ງກ່ອນ ແລ້ວກໍຊິເຂົ້າໄປຫາທາງນ້ອງພອນ ເຂົ້າໄປຢ້ຽມໄປຢາມນ້ອງເພິ່ນບ່ອນ ວ່າອີ່ຫຼ້າເພິ່ນດີຂຶ້ນສ່ຳໃດ ເລື່ອງເຈັບເປັນເອັນອຸ່ນນ້ອງເພິ່ນເຈັບທ້ອງຫັ້ນແຫຼະເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ ອີ່ຫຼ້າເພິ່ນກໍ ໂຕນີ້ກໍເວລາຮອບເດືອນມາເທື່ອໃດກໍເຈັບຕະຫຼອດວ່າຊັ້ນວ່າເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ ໄປພີ່ນ້ອງ ໄປ ໂດຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ໄດ້ອ້າຍລາວກຳລັງອັນນີ້ຢູ່ ຕົກກາງໂພນເລີຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂດຍ ສະບາຍດີເດີນ້ອງເດີ ໂດຍ ໂດຍ ໃສວ່າຊິເຈາະຢູ່ພຸ້ນ ນ້ຳເດ ຮະ ນ້ຳບໍ່ມີ ເອີ ທາງນີ້ອ້າຍເພິ່ນກວດເບິ່ງແລ້ວ ທາງພຸ້ນບໍ່ມີນ້ຳ ໂດຍ ມາກວດໝ່ອງນີ້ພໍ້ ຢູ່ໂພນນີ້ພໍດີ ໂດຍ ກໍເລີຍມາເຈາະຢູ່ໂພນນີ້ເນາະ ໂດຍ ເພິ່ນລົງມືແຕ່ເຊົ້າພຸ້ນບໍ່ລະ ເພິ່ນມາແຕ່ປະມານ 10 ໂມງ ອໍ ໂດຍໆ ເບົາລີເພິ່ນອອກໄປດົນແລ້ວບໍ່ນາງ ດົນ ດົນໜ້ອຍໜຶ່ງ ເອີ ໂດຍໆ ບໍ່ໄດ້ໄປປູກເຂົ້າບໍ່ສະຫຼາມມື້ນີ້ ແມ່ໄປ ແລ້ວກໍແມ່ຕູ້ ແລ້ວກໍພໍ່ຕູ້ ແລ້ວກໍ ນ້ອງໄປ ເອີ ແມ່ຕູ້ ພໍ່ຕູ້ໄປປູກເຂົ້າ ໂດຍ ແຕ່ວ່າແມ່ຈະກັບມາກ່ອນ ໂດຍ ເພິ່ນແລ້ວແລ້ວ ປູກແລ້ວແຫຼະ ແລ້ວແລ້ວ ໃຫ້ແມ່ຕູ້ນິດດຽວເທົ່ານັ້ນ ປູກຢູ່ໄຮ່ແມ່ຕູ້ບໍ່ມື້ນີ້ນະ ໂດຍ ເອີ ບໍ່ໄດ້ໄປປູກຢູ່ໄຮ່ແມ່ເຈົ້າບໍ່ ໂດຍ ໄປຊ່ອຍແມ່ຕູ້ ອໍ ໄປຊ່ອຍພໍ່ຕູ້ແມ່ຕູ້ຊື່ໆມື້ນີ້ນະ ໂດຍ ເອີ ເພິ່ນໄປກັນຈັກຄົນລະມື້ນີ້ ປະມານພໍ່ແມ່ ແລ້ວກະແມ່ຕູ້ ປະມານຫ້າຫົກຄົນ ທາງລຸງພາພໍ່ບຸນໄປ ອັນວ່າທຸລະຢູ່ເມືອງສະຫວັນ ກັບມາຄ່ຳມື້ນີ້ກໍໄດ້ ອັນນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ບໍ່ໄດ້ອັນວ່າໄປເບິ່ງທາງ ອັນວ່າພໍ່ຕູ້ແມ່ຕູ້ປູກເຂົ້າຊ້ຳ ເອີ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ວ່າຊິຊື້ເກີບມາໃຫ້ອີ່ຫຼ້າເພິ່ນກໍລືມຊ້ຳ ເກີບຄູ່ນີ້ບໍ່ຂາດນະ ມັນອອກນີ້ເດີ ເອີ ໂດຍໆ ສະບາຍດີເດີອ້າຍເດີ ໂດຍ ສະບາຍດີ ອ້າຍລາວມາແຕ່ດົງເຫັນ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ມາແຕ່ເມືອງອາດສະພັງທອງ ແລ້ວບໍ່ມື້ນີ້ອ້າຍ ມາແຕ່ອາດສະພອນບໍ? ໂອ້ ມາແຕ່ອາດສະພອນເລີຍ. ບໍ່ແມ່ນມາແຕ່ເມືອງທອງ ມາແຕ່ອາດສະພອນ. ໜ້າຈະໄປມື້ອື່ນພຸ້ນແຫຼະເນາະ. ໄດ້ຈັກແມັດໄດ້ເຈາະລົງໄປນີ້ອ້າຍ? 18 ອໍ 18 ນີ້. ແຕ່ວ່າມັນພໍ້ດິນດານແບບນີ້ ມັນເຈາະງ່າຍຢູ່ບໍ່ອ້າຍ? ເອີ ແບບນີ້ມັນຊິຍາກກວ່າຢູ່ເນາະ. ດິນຫຍັງເຈາະຍາກສຸດເລີຍອ້າຍ? ດິນຫຍັງເຈາະຍາກສຸດເລີຍ? ດິນຊາຍ. ອໍ ໂດຍ ໂດຍ. ຫີນ ຫີນອັນວ່າທີ່ມັນເປັນກ້ອນເປັນໄຂ່ນະເນາະ. ເອີ ໂດຍ ໂດຍ. ໜຶ້ງແລ້ວເຂົ້ານັ້ນລະ? ຍັງ ເຂົ້າຍັງບໍ່ທັນໃນເທື່ອ. ເຂົ້າຍັງບໍ່ທັນໃນຊ້ຳ? ໂດຍ. ເອີ ເຮືອນບໍ່ມີໄຟຟ້າຊີ້ກະ ໜຶ້ງຄ່ຳນີ້ບໍ່ໄດ້ເດ້ເນາະເຮີຍເນາະ. ໂດຍ. ຫາໝ່ອງກິນເຂົ້າລຳບາກເດ້ເນາະ. ໂດຍ. ໄຟຟ້າມີພີ່ນ້ອງເອີຍ ໄຟຟ້າເຂົ້າບ້ານ ແຕ່ວ່າອີ່ຫຼ້າເພິ່ນບໍ່ມີໄຟຟ້າໃຊ້. ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ. ເອົາມາພີ້ ໄປໆໆ ມາທາງນີ້ຫຼ້າ ມັນສຽງດັງ. ເອີ ມາພີ້ ມາພີ້. ເອີ ສຽງລົດໄຖຫຼັງໂພດພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ຍ ເກີບກະໄດ້ ໄປຕາຍ ຖືໄປໜ້ານ້ຳ ໝາກເລັບແມວເກາະເປັນຕາຂາດແທ້ເຮີ້ຍ. ໄປຢູ່ໄຮ່ໄປບໍ່ໄດ້ເດີ້. ຮະ? ກໍຖືໄປໄຮ່ໄປບໍ່ໄດ້ເດີ້. ໂດຍ ໂດຍ. ອອກບໍ່ແຕ່ຖອດແຕ່ກາວມາຕິດຊື່ ໆ. ໂດຍ ໂດຍ. ຈູດໄຟຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ. ໂດຍ. ກຳລັງຊິຕຽມໜຶ້ງເຂົ້າ ແຕ່ວ່າບໍ່ທັນໄດ້ໜຶ້ງເນາະ. ໂດຍ. ເອີ ຖາມ ບາງຄົນ ມາທາງນີ້ ໜຶ້ງ ຫຼ້າມານັ່ງພີ້ຫຼ້າມາ. ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຫາໝ່ອງຕັ້ງກ້ອງກ່ອນ. ເຂົ້າບໍ່ທັນໄດ້ໃນຊ້ຳ. ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ. ເອົາ ຂໍອະນຸຍາດມານັ່ງພີ້ກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ທາງເມົາລີເພິ່ນມາແລ້ວແຕ່ເພິ່ນອອກໄປ. ໂດຍ. ເພິ່ນມາກັບໃຜມື້ນີ້? ມາກັບເປົາຍາວ. ມາກັບເປົາຍາວ. ໂດຍ. ໂດຍ ໂດຍ. ແປງເປັນແລ້ວບໍ່ເຮີ້ຍແຂ້ວ? ຢ່າບອກໄດ້ບໍ່ໃຊ້ຫັ້ນນະ. ຍັງບໍ່ທັນໃຊ້ເທື່ອ. ຮະ? ບໍ່ທັນໃຊ້ເທື່ອ. ບໍ່ທັນໄດ້ໃຊ້? ໂດຍ. ເອົາ ຄືບໍ່ໃຊ້ແລ້ວລະ? ຍັງຖູດິນ ຮະ? ຊາຍ ຖູດິນຊາຍໃຫ້ເບິດກ່ອນ. ຖູຫີນຊາຍເບິດກ່ອນ? ໂດຍ. ເອົາ ບໍ່ຖູກໍໄດ້ນະ ຊາຍນະ ຖູແປງຟັນມັນເປັນໃດ? ມັນບໍ່ເຄີຍໃຊ້ແລ້ວ ມັນຢ້ານບໍ່ ຫຼືວ່າໃດ? ມັນເຈັບບໍ່ລະ? ໂດຍ ຢ້ານເຈັບ. ໂອ້ ເຈັບ ມັນແລກໆ ມັນກໍເຈັບຊັ້ນແຫຼະລະ. ພີ່ນ້ອງວ່າ ໂອ້ຍ ໃຫ້ນ້ອງໃຊ້ໂລດເດີ ບໍ່ຕ້ອງໃຫ້ນ້ອງໃຊ້ດິນຊາຍ ວ່າຊັ້ນວ່າ. ມັນເຄີຍບໍ່ ເຄີຍແບບເຮົາຖູດີໆ ແລ້ວດິນຊາຍລົງຄໍນີ້? ບາງເທື່ອເຄີຍຢູ່. ເຄີຍຄືກັນ? ໂດຍ. ສະແລ້ວບໍ່ ຜົມມື້ນີ້ນະ? ສະແລ້ວ. ສະແລ້ວເນາະ? ໂດຍ. ແຕ່ນ້ອງເພິ່ນບອກວ່າຢາສະຜົມນີ້ດົນໆ ສະເທື່ອວ່າຊັ້ນ ພີ່ນ້ອງ ບໍ່ຄ່ອຍມີເວລາມາສະ ບໍ່ແມ່ນບໍ່ມີເວລາ ມັນບໍ່ມີຢາສະຜົມແມ່ນບໍ່ລະ? ໂດຍ. ອັນນ້ອງຈະເບິດບໍ່ຫຼ້ານີ້ນະ? ໂດຍ. ໂອ້ ອັນນີ້ຜູ້ຫຼ້າບໍ່? ໂດຍ. ມີຈັກຄົນທີ່ແບບວ່າ ກຳລັງໃຫຍ່ເປັນບ່າວເປັນສາວນີ້ ຕິດໂຕ ຕິດໂຕ? ຜູ້ໜຶ່ງ. ແມ່ຍິງຜູ້ຊາຍລະ? ຜູ້ຊາຍ. ແຕ່ວ່າລາວບໍ່ຄ່ອຍຢູ່ເຮືອນບໍ? ໂດຍ. ເກີບລຸງກໍລືມຊື້ມາ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ລືມອີ່ຫຼີດອກ. ມາມື້ໜ້າກໍຊິຊື້ມາໃຫ້ນ້ອງເພິ່ນ. ເກີບນີ້ກໍເອົາເປັນເກີບແບບວ່າ ເກີບຄີບຊະ ໃຫ້ວ່າມັນ ຍາມນີ້ມັນຈັ່ງອັນນີ້ແດ່. ຫຼັງຈາກເຈາະນ້ຳໄປນີ້ ເພິ່ນມີແຈ້ງຂ່າວດີຫຍັງແດ່ລະ? ບໍ່ໄດ້ຍິນເທື່ອ ຍັງບໍ່ທັນໄດ້ມີ. ຫື? ບໍ່ທັນໄດ້ມີເທື່ອ. ຍັງບໍ່ມີຕໍ່? ໂດຍ. ກໍຍັງບໍ່ຮູ້ວ່າເພິ່ນຊິແຈ້ງຫຍັງອີກແດ່. ໂດຍ. ເວົ້າງ່າຍກໍຄືເອົາເຈາະນ້ຳໄປກ່ອນເນາະ. ແບບລຸງຖາມແບບຈາກໃຈເລີຍ ສິ່ງແລກ ສົມມຸດວ່າທີມງານຊ່ອຍ ແບບວ່າ ຫຼືຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີເພິ່ນມອງເຫັນຈັ່ງນັ້ນລະ ສິ່ງແລກແບບວ່າທີ່ອີ່ຫຼ້າຢາກໄດ້ ທີ່ມັນຈຳເປັນສຸດນີ້ຄືຢາກໄດ້ຫຍັງ? ຢາກໄດ້ເຮືອນ. ຢາກໄດ້ເຮືອນ. ໂດຍ. ເວົ້າງ່າຍວ່າໃຫ້ມັນແໜ້ນໜາກວ່ານີ້. ໂດຍ. ໃຫ້ມັນ ເວົ້າງ່າຍກໍຄືແບບຝົນຕົກຟ້າລົງມາບໍ່ໃຫ້ມັນຮົ່ວເນາະຫຼະເນາະ. ໂດຍ. ຄັນໄດ້ເຮືອນແລ້ວຄືຊິສະບາຍໃຈເນາະ. ໂດຍ. ຫຼັກໆຄືເຮືອນແຫຼະສຳຄັນເນາະ. ບໍ່ໄດ້ຢາກໄດ້ບໍ່ໂທລະສັບອີ່ຫຍັງຊີ້? ເວົ້າງ່າຍວ່າໂຕນີ້ນີ້ມັນບໍ່ໄດ້ສຳຄັນປານໃດ. ໂດຍ. ເອົາໂຕທີ່ມັນສຳຄັນກວ່າ. ໂດຍ. ແຕ່ເຮືອນນີ້ມັນສຳຄັນກວ່າໝູ່. ແຕ່ເຮັດເຮືອນນ້ອງພອນນີ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ໜຶ່ງມາຫຼັກໆນີ້ຄືແບບວ່າເສົານ້ອງນີ້ມີແລ້ວ. ໂຕນີ້ນີ້ຄືເຮົາບໍ່ໄດ້ຊື້ແນ່ໆແຫຼະ ເດີ່ນນ້ອງກໍມີແລ້ວ. ມັນມີສອງຢ່າງນະ ທີ່ນ້ອງມີຢູ່ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ສົມມຸດວ່າຄັນຕັ້ງ 12 ເສົານີ້ ມັນກໍຫາເພີ່ມໄປອີກສາມເສົາ ສາມເສົານີ້ກໍຖືວ່າຄົບ ອັນນີ້ນະ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ແຕ່ທັງນີ້ທັງນັ້ນກໍຈັກຊິວ່າແນວໃດເນາະ ພີ່ນ້ອງ. ລຸງກໍ ຄືເຄສຂອງອີ່ຫຼ້າພອນນີ້ແບບ ນ້ອງກໍທຸກອີ່ຫຼີ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ພີ່ນ້ອງບາງຄົນວ່າ ພໍ່ແມ່ນ້ອງກໍມີ ມີຢູ່ກໍຈິງ ແຕ່ວ່າພໍ່ມັນບໍ່ແມ່ນພໍ່ເຮົານັ້ນລະເນາະ. ໂດຍ. ຫຼັກໆນີ້ຄືບໍ່ແມ່ນພໍ່ເຈົ້າເນາະ. ໂດຍ. ຄືພໍ່ໃໝ່ນີ້ເພິ່ນມາຢູ່ນຳເຈົ້າຈັກເດືອນນະລູກ? ຮອດບໍ່ປີ ຫຼືວ່າຮອດ? ບໍ່ຮອດປີ ຫາກະມາໄດ້ປະມານ 3 ເດືອນ 4 ເດືອນ 5 ເດືອນ ປະມານນີ້ແຫຼະ. ປະມານ 4-5 ເດືອນ. ໂດຍ. ດົນສຸດປະມານ 5-6 ເດືອນນີ້ແຫຼະເນາະ. ໂດຍ. ອັນນີ້ພໍ່ກັບພໍ່ ມາຊ່ວງເດືອນ 4 ເຂົາເຈົ້າເອົາກັນ. ເດືອນ 4 ເມື່ອກີ້ນີ້ເນາະ. ໂດຍ. ກ່ອນຊິຮອດສົງການນີ້ເນາະ. ໂດຍ. ເພິ່ນເອົາກັນເດືອນ 4. ໂດຍ. ແລ້ວເພິ່ນກໍຍ້າຍມາຢູ່ພີ້. ໂດຍ. ແບບຖາມຈາກໃຈເລີຍ ຕອນເພິ່ນມາຢູ່ໃໝ່ໆ ເຈົ້າຢ້ານບໍ່? ກໍຢ້ານແລ້ວນະ. ຢ້ານ. ໂດຍ ແບບວ່າບໍ່ແມ່ນພໍ່ເຮົາ ເວົ້າງ່າຍຄືຄວາມຮູ້ສຶກມັນບໍ່ແມ່ນພໍ່ເຮົາ. ໂດຍ. ມັນເປັນພໍ່ນ້າເນາະຫຼ້າເນາະ. ໂດຍ. ບາງເທື່ອເຮົາເຮັດຫຍັງຢ້ານເພິ່ນບໍ່ຖືກ ຢ້ານບໍ່ຖືກໃຈເພິ່ນ. ບາງເທື່ອແບບວ່າມັນຢູ່ໃນຄວາມແບບອຶດອັດໃຈ. ໂດຍ ແບບເຮົາກໍເປັນຜູ້ໃຫຍ່ແລ້ວ ເພິ່ນກໍອຶດອັດໃຈແດ່. ໂດຍ ໂດຍ ແຕ່ວ່າຄືໂຕເປັນສາວແລ້ວຊີ້ເນາະ. ໂດຍ. ຢູ່ເຮັດຫຍັງເຮົາກໍລະວັງ. ເຖິງວ່າແນວໃດກໍຕາມແຕ່ ມັນຄືຈິດໃຈເຮົາບອກວ່າບໍ່ແມ່ນພໍ່ເຮົາ ແຕ່ເຮົາກໍຄິດຢ້ານເນາະຫຼ້າເນາະ. ໂດຍ. ຄືວ່ານີ້ຄືຄວາມຈິງນະພີ່ນ້ອງ ວ່າມັນແບບພໍ່ລ້ຽງກັບລູກລ້ຽງນີ້ ມັນຄ່ອນຂ້າງຊິແບບວ່າ ເຖິງຊິດີສ່ຳໃດກໍແບບວ່າບາງເທື່ອມັນຊິໃຫ້ອີ່ຫຼ້າເພິ່ນໄວ້ໃຈກັບ ມັນໄວ້ໃຈບໍ່ໄດ້ເນາະນາງເນາະ. ບາງເທື່ອນະມັນໄວ້ໃຈບໍ່ໄດ້ ມັນຄົນລະອັນນີ້. ຄືເຈົ້ານີ້ໄປຢູ່ເຮືອນແມ່ ຖ້າແມ່ຕູ້ແລ້ວນີ້ ຈັກປີແລ້ວລະ? ຫຼາຍປີຢູ່. ໂຕໄປຕັ້ງແຕ່ຍັງນ້ອຍພຸ້ນບໍ່? ໂດຍ ແຕ່ແມ່ຍັງຢູ່ເຮືອນແມ່ຕູ້ ແຕ່ພໍ່ເຮົາຕາຍແລ້ວ ແມ່ບໍ່ທັນເອົາຜົວໃໝ່. ໂຕຢູ່ແຕ່ໃດມາ. ໂດຍ. ແຕ່ວ່າອັນທາງນ້ອງໂຕເດ້ ນ້ອງໂຕທີ່ມີລູກນະ ລາວຢູ່ນຳແມ່ໂຕບໍ່ຜູ້ນັ້ນ ຫຼືວ່າ? ໂດຍ. ເອົາ ຕອນທີ່ຜົວເພິ່ນມາສູ່ ອັນຕອນທີ່ນ້ອງໂຕມີຜົວນະ ມາສູ່ນີ້ ລາວນອນຢູ່ຫ້ອງນັ້ນບໍ່ ຫຼືວ່າແນວໃດລະ? ໂດຍ. ກັບຜົວລາວນະບໍ່? ໂດຍ. ເພິ່ນຄືບໍ່ເຮັດຈົບເຈື່ອຊະລູກລະ ແບບຫ້ອງ ຕອນທີ່ຜົວເພິ່ນຢູ່ນະເນາະ. ບໍ່ຮູ້. ຜົວເພິ່ນກໍເປັນໄວລຸ້ນນີ້ບໍ່ນະ? ໄວລຸ້ນ. ແຕ່ວ່າຍັງເດັກນ້ອຍ 17 18 ຄືກັນນີ້ເນາະ. ໄດ້ແຕ່ 20. ຮອດຢູ່ 20 ເນາະ. ໂດຍ. ໂດຍ ໂດຍ. ອັນນີ້ນີ້ໃຜຊິຕິດຕໍ່ມາ ອັນສ້າງ ອັນເຈາະສ້າງນີ້? ທາງອ້າຍລີ. ອໍ ທາງບໍ່ລີຕິດຕໍ່ເອງ. ໂດຍ. ທີ່ວ່າ ອັນວ່າ ອັນເຈົ້າຂອງທີ່ວ່າເພິ່ນຂໍເບີໂທ ເຈົ້າຂໍເບີໂທນະ ບໍ່ແມ່ນເຈົ້ານີ້ເນາະ? ໂດຍ ບໍ່ແມ່ນ. ຄົນລະເຈົ້າກັນ. ໂດຍ. ໂດຍ ໂດຍ ອັນນີ້ອ້າຍລາວ ອັນວ່ານີ້ຄືເຄີຍເຈາະຢູ່ແຖວບ້ານນາແພກ ແຖວນີ້ນີ້ເຄີຍເຈາະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແລ້ວຄົນອາດສະພັງ ບໍ່ແມ່ນ ຄົນອາດສະພອນ ບໍ່ແມ່ນຄົນອາດສະພັງທອງ ຄົນອາດສະພອນ. ເຫັດປວກຍັງບໍ່ອອກບໍ່ລະ? ຄືບໍ່ເຫັນ ແຖວນີ້ຍັງບໍ່ມີໃຜກິນເທື່ອ. ເວົ້າງ່າຍວ່າຍັງບໍ່ມີຄົນໄດ້. ໂດຍ. ຄັນຄືເຫັດປວກອອກນີ້ ເຈົ້າໄປຫານີ້ໄດ້ບໍ່? ໄດ້. ໄດ້ບໍ່? ໂດຍ. ເຫັດລະໂງກມີບໍ່ບ້ານໂຕ? ມີ. ເຫັດລະໂງກ ເຫັດປວກ. ໂດຍ ເຫັດບົດ. ໂດຍ. ຂຸດຈິລໍຫຍັງຊີ້ກໍເປັນໝົດບໍ່ພອນໂຕລະ? ເປັນ ແບບອາຊີບແບບນີ້ເປັນ. ຄັນຄືແບບວ່າຍາມທີ່ເຮົາວ່າງນີ້ກໍ ຄັນຍາມເພິ່ນມາຮັບຊື້ຈິລໍກໍຂຸດຂາຍຢູ່ບໍ່ນະ? ໂດຍ. ໂຕເທົ່າໃດລະ? ແຕ່ດົນ ແຕ່ດົນ 10 ໂຕ ພັນໜຶ່ງ. 10 ໂຕ? ໂດຍ. ໂອ້ໂຫ ບໍ່ທຳມະດາພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນໃຊ້ 10 ໂຕ 10 ໂຕ ພັນໜຶ່ງ. ແຕ່ຊຸມື້ນີ້ເດ້ຊະ? ຊຸມື້ນີ້ຈິລໍມັນຍັງບໍ່ທັນໃຫຍ່ ຖ້າເປັນປີກເພິ່ນຈະຂາຍ. ອໍ ຄືວ່າໂຕມັນເປັນປີກແລ້ວ ເຮົາຈັ່ງຂຸດຂາຍໄດ້ເນາະຫຼ້າເນາະ. ໂດຍ. ຄືຕອນນີ້ມັນຍັງນ້ອຍຢູ່ແຫຼະ ຄືເພິ່ນຍັງບໍ່ມາຊື້. ໂດຍ. ໂດຍ ໂດຍ ດຽວລຸງຂໍອະນຸຍາດຖາມແດ່ ອັນຄືເຮົາເຈາະນ້ຳເຈາະໃຍຊີ້ນີ້ ເຮົາຕ້ອງບອກບໍ່ ແບບບອກເຈົ້າທີ່ເຈົ້າທາງຢູ່ບໍ່ ບ້ານເຈົ້າ? ຄອບເພິ່ນບໍ່? ບໍ່ໄດ້ຄອບບໍ່? ໂດຍ ບໍ່ເປັນຫຍັງເນາະ. ໂດຍ. ຢ້ານວ່າບາງບ້ານບັດຕ້ອງຄອບຕ້ອງຫຍັງຊີ້ນະ. ໂອ້ ຄອບເບິດໝູເປັນໂຕ ໂຕກໍບໍ່ເອົາໄດ້ເນາະ. ເທົ່າແຕ່ເຈົ້າຂອງລົດເພິ່ນຄອບ. ອໍ ມີແຕ່ເຈົ້າຂອງລົດເພິ່ນເອີ້ນບອກເອີ້ນກ່າວນີ້ແຫຼະເນາະ. ໂດຍ. ແຕ່ງຂັນຫ້າ ໂນ່ນນີ້ນັ້ນນີ້ແຫຼະເນາະ. ໂດຍ. ບໍ່ໄດ້ໄປນາຈັກມື້ແລ້ວລະ? ຫຼາຍມື້ແຕ່ ຊຸມອ້າຍມາ. ໂດຍ. ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ. ເປັນຈັ່ງໃດ ແບບວ່າຄວາມຮູ້ສຶກ ແບບວ່າຄືທາງຊຸມລຸງມານີ້ ຊີວິດດີຂຶ້ນຢູ່ບໍ່ລູກ? ໂດຍ. ດີຂຶ້ນເນາະ. ໂດຍ. ກິນອີ່ມຂຶ້ນ. ໂດຍ. ແບບແນວກິນກະແນວດີ ໆ. ແນວກິນກະມີແຕ່ແນວດີ ໆ. ໂດຍ. ໂດຍ ໂດຍ. ອັນຫຼັກໆນີ້ຄືເຮົາກິນອີ່ມຂຶ້ນ. ໂດຍ. ແນວກິນກະແຊບຂຶ້ນ. ໂດຍ. ແລ້ວກະເງິນກະພໍໄດ້ ທາງຊຸມລຸງ ຫຼືວ່າທີມງານເອົາຍື່ນໃຫ້ຄົນລະເລັກລະນ້ອຍເນາະຫຼ້າເນາະ. ໂດຍ. ພໍໄດ້ເກັບ ເວົ້າງ່າຍ ພໍໄດ້ຕິດກະເປົາ. ໂດຍ. ມັນກະຖືວ່າດີຂຶ້ນນະພໍ່ເນາະ. ໂດຍ. ແຕ່ຈຸດປະສົງຂອງອີ່ຫຼ້າເພິ່ນກະຄືຢາກໄດ້ເຮືອນນັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຫຼັກໆເລີຍຄືຢາກໄດ້ເຮືອນ ແບບທີ່ວ່າມັນແໜ້ນໜາຖາວອນກວ່ານີ້ ຝົນຕົກຟ້າລົງມາແລ້ວບໍ່ປຽກ ບໍ່ປະໃສ່ຜ້າ ບໍ່ປະໃສ່ແພ ໃຫ້ນ້ອງນອນຫຼັບສະບາຍນະພໍ່ເນາະ. ໂດຍ. ເວົ້າງ່າຍຄືເຈດຕະນາຂອງນ້ອງເພິ່ນກະບໍ່ໄດ້ມີຫຍັງ ແບບວ່າບໍ່ໄດ້ວ່າຢາກຝັນເຖິງວ່າ ແບບວ່າຢາກໄດ້ໂທລະສັບ ບໍ່ໄດ້ຢາກໄດ້ໂນ່ນນີ້ນັ້ນດອກ. ຊີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເນາະ ຄືແບບວ່າໄຟຟ້າເຂົ້າບ້ານກະຊີ້ແຫຼະນີ້ ຄືເຫັນນີ້ແຫຼະນີ້ ພໍ່ຕູ້ລາວບັດມັກປູກໝາກພ້າວໄວ້ຫຼາຍ ເຂົາເຈົ້າຕັດຕົ້ນໝາກພ້າວລາວແບບ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຮອດ 10 ປາຍຕົ້ນເນາະພໍ່ເນາະ. ໂດຍ. ແມ່ຕູ້ລາວກະເວົ້າມື້ນັ້ນກະ ໂອ້ຍ ເສຍດາຍ ລາວວ່າ ຕະກີ້ນະ ຊື້ປາແດກແປ້ງນົວກະຂາຍໝາກພ້າວ ເຂົາມາຮັບຊື້ແມ່ນບໍ່ພອນ ຕະກີ້ບໍ່ພອນ? ໂດຍ. ເພິ່ນມາຊື້ຢູ່ບ້ານ. ເພິ່ນເອົາລົດມາຊື້ເລີຍເນາະຫຼ້າເນາະ. ໂດຍ. ເພິ່ນຂຶ້ນເອງເພິ່ນ. ໂດຍ. ມາແລ້ວເພິ່ນຂຶ້ນເອງ ລົງມານັບໃສ່ກັນເລີຍ. ໂດຍ. ວ່າຈັກລູກ? ແຕ່ວ່າແຕ່ເກົ່າເພິ່ນຂາຍໜ່ວຍ 2000 ໜ່ວຍ 2,000 3,000. ໂດຍ. ມັນກະພໍໄດ້ໃຊ້ເນາະຫຼານເນາະ. ໂດຍ. ເວົ້າງ່າຍພໍໄດ້ໃຊ້ໄດ້ ອັນນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ມີແຕ່ວ່າພໍໄດ້ຊື້ໝາກຊື້ພູແມ່ຕູ້ລາວ ເພາະຕົ້ນໝາກພ້າວເຂົາເຈົ້າຕັດເບິດແລ້ວໂລດ ໂອ້ຍ ເຫຼືອຕົ້ນດຽວນັ້ນວ່າລະ. ໂດຍ. ຍັງເຫຼືອຕົ້ນດຽວ. ໂດຍ. ນຳເຂົ້າໄຮ່ນະແລ້ວແລ້ວມື້ນີ້ນະ? ໄຮ່ແມ່ຕູ້ແລ້ວແລ້ວ. ຈັກຄົນ ຄືໄວແທ້ນະບໍ່? ໄຮ່ແມ່ຕູ້ໜ້ອຍດຽວໜຶ່ງ. ຊ່ຳບໍລິເວນເລີນໂຕນີ້? ບາງທີໄດ້ ບາງທີໄດ້ ແຕ່ໄຮ່ແມ່ຫຼາຍ. ໄຮ່ແມ່ໂຕເປັນເຮັກຕາ ເປັນເຮັກຕາບໍ່? ໂດຍ. ແຕ່ວ່າຫຍ້າຫຼາຍ. ອັນນີ້ນີ້ຄືດິນຂອງພໍ່ຕູ້ບໍ່ ຫຼືວ່າດິນທຳມະດາ ດິນລວມບໍ່? ດິນຂອງພໍ່ຕູ້. ອໍ ດິນພໍ່ຕູ້. ໂດຍ. ແລ້ວເຮົາໃຫ້ອັນທາງແມ່ໂຕໄປຖາງເຮັດເອົາ. ໂດຍ. ໂດຍ. ໂຕພີ່ນ້ອງ ກະລືມຄັກລືມແນ່ອີ່ຫຼີເນາະ ມາຕັ້ງໃຈວ່າຊິອັນວ່າຊື້ເກີບມາໃຫ້ນ້ອງເພິ່ນ ມື້ວານນີ້ກະຊື້ຢາສີຟັນ ຊື້ສະບູລ້າງໜ້າ ຊື້ຄຣີມທານົງທາໜ້າມາໃຫ້ອີ່ຫຼ້າເພິ່ນ ແລ້ວກະລືມເລີຍຊື້ເກີບ. ດຽວມື້ໜ້າ ດຽວມື້ອື່ນກະໄດ້ ຄັນວ່າຊັ້ນ ຊິຊື້ມາໃຫ້ເດີນາງເດີ. ໂດຍ. ໂດຍ. ດີໃຈບໍ່ ເຄີຍໄດ້ນ້ຳນະ? ດີໃຈ. ໂຕນີ້ນີ້ມັນເປັນຫຍັງຊັ້ນລະ ໂຕນີ້ທີ່ວ່ານີ້ນີ້? ກະຄືແບບນ້ຳເພິ່ນ. ອັນນີ້ຂອງເຂົາເຈົ້າບໍ່? ໂດຍ. ຂອງເພິ່ນ. ຂອງໃຜຫຼະໂຕນີ້ນະ? ຂອງຜູ້ນ້ອງໄປຂໍເບີ. ອໍ ຄືຂອງຜູ້ນີ້ນະ ຄືເພິ່ນມາເຈາະຫຍັງຢູ່ນີ້ຊະ? ແບບແຕ່ເກົ່າດິນພໍ່ແມ່ລາວເດ້. ອໍ ທີ່ເກົ່າອັນນີ້ດິນພໍ່ແມ່ລາວ. ໂດຍ. ແລ້ວບາດນີ້ນະ ຄືພໍ່ຕູ້ຊື້ເອົາບໍ່? ບໍ່ ແບບອ້າຍເພິ່ນຫັ້ນ ແບບກັບພໍ່ຕູ້ຫັ້ນ ເປັນຈັ່ງໃດ ເປັນພີ່ເປັນນ້ອງກັນ? ໂດຍ. ອໍ ບາດນີ້ອ້າຍເພິ່ນເສຍ ແລ້ວພໍ່ຕູ້ຖື ແບບອ້າຍເພິ່ນເສຍ ແລ້ວຖືຜີແບບນີ້. ອໍ ມູນມັງຕ້ອງໃຫ້ພໍ່ຕູ້ແບບນີ້. ອໍ ເວົ້າງ່າຍເພິ່ນຖືຜີອັນດຽວກັນ. ໂດຍ. ມູນມັງນີ້ຕ້ອງໃຫ້ທາງພໍ່ຕູ້. ໂດຍ. ໂອ້ ໂດຍ ຄືແບບວ່າ ຄົນທີ່ເສຍນັ້ນ ອັນນີ້ນະ ເປັນອ້າຍຂອງພໍ່ຕູ້ເຈົ້າ? ໂດຍ. ອໍ ໂດຍ. ກະເລີຍອັນວ່າລາວເສຍແລ້ວກະເລີຍພໍ່ຕູ້ຖືຜີແລ້ວ ເພິ່ນຕ້ອງເອົາຢູ່ໃນຄອບຄອງເຈົ້າຂອງເຮືອນດຽວນັ້ນລະເນາະ. ໂດຍ. ກິນແລ້ວເຂົ້ານະ? ກິນແລ້ວ. ໄດ້ຫຍັງກິນ? ກິນຂຽດ. ກິນຂຽດ? ໂດຍ. ເອົາຂຽດມາໃສ? ຂຽດນ້ອງໄປເຍືອງ. ຂຽດນ້ອງເຈົ້າໄປເຍືອງເອົາ. ໂດຍ. ຜູ້ຊາຍທີ່ເຈົ້າເວົ້ານະບໍ່? ໂດຍ. ຂຽດໜ້ານີ້ບໍ່ນາງ? ຂຽດ. ພອນ ພອນກິນຫຍັງແດ່? ແບບວ່າໂຕກິນຫຍັງແດ່ ກິນໄດ້ນະ? ມີຫຍັງທີ່ໂຕບໍ່ກິນ? ກິນໝົດ. ກິນໝົດເນາະ? ໂດຍ. ກິນໄດ້ຊຸຢ່າງເນາະ? ໂດຍ. ບໍ່ໄດ້ເລືອກນັ້ນລະເນາະ? ກິນກຸດຈົງກຸດຈີ່ກິນໝົດ. ກິນເບິດ. ຂະໜາດກິນເບິດກໍຍັງຈ່ອຍປານນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຖ້າບໍ່ກິນຈັກຊິຊ່ຳໃດອັນນີ້ນະ. ເອົາ ມາມ່າຍັງເຫຼືອຢູ່ ມາມ່າ ຍັງເຫຼືອໜ້ອຍດຽວ. ເຫຼືອໜ້ອຍໜຶ່ງ. ໂດຍ. ເອົາ ໂອເຄ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ດຽວລຸງຊິອັນວ່າໄປເອົາມາມ່າມາໃຫ້ທາງນ້ອງເພິ່ນກ່ອນເນາະ. ອ່ະ ໃສ່ຄຸນີ້ແຫຼະ. ຂອບໃຈຫຼາຍໆ. ໂດຍ. ໃຫ້ລຸງລ່ຳລວຍເດີ ສຸຂະພາບແຂງແຮງ. ໂດຍ. ມື້ອື່ນ ຄັນໄດ້ແວະເຂົ້າມາ ຊິຊື້ເກີບເຂົ້າມາໃຫ້ເດີ. ໂດຍ. ເບີຫຍັງກໍໂຕໃສ່ນະ? ເບີ 37 38 ກໍໄດ້. 37 38 ກໍໄດ້ເນາະ. ໂດຍ. ສ່ຳຂອງລຸງນີ້ໂຕໃສ່ໄດ້ບໍ່? ຊິໃສ່ໄດ້. ເບີຫຍັງວະນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ? ເບີ 10 ພຸ້ນເດ້ເຮີ້ຍ. ແມ່ນບໍ່ວະ? ແຕ່ນີ້ຍັງນ້ອຍຢູ່ເດ້ພອນ ເຊັດໂຕລອງຢູ່ພອນ. ໃສ່ຖົງຕີນ. ໃສ່ຖົງຕີນ? ໂດຍ. ເປັນໃດ? ຖືໃສ່ໄດ້. ພໍດີໄດ້ບໍ່? ໂດຍ. ພໍດີໄດ້ບໍ່? ເອົາ ພໍດີເອົາໄປ ພໍດີ ເອົາໄປໂລດ ເອົາໄປໂລດຄູ່ນີ້. ລຸງມີຢູ່ຄູ່ໜຶ່ງຢູ່ໃນລົດຫັ້ນ. ຢ່າລືມເດ້ເນາະ. ໂອ້ ອັນນີ້ຂອງແທ້ເດ້ພອນນີ້ນະ. ໂດຍ. ໂອ້ ລຸງຊື້ເຄື່ອງຂອງແທ້ໄດ້ແລ້ວນີ້. ເກີບກໍຍັງຖອດໃຫ້ ຈັກຊ່ຳໃດພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ແລ້ວປານນັ້ນພີ່ນ້ອງກໍຍັງເວົ້າຢູ່ວ່າ ສາຍບຸນທຶນຊາວບ້ານ ຊຸເຈົ້າເຮັດດີຊ່ຳຂ້ອຍໄດ້ນະ ປະເທດນີ້ຈະເລີນ ຂ້ອຍບອກໄວ້ເລີຍ. ເພາະສະນັ້ນຢ່າເວົ້າຫຼາຍ ເອົາແຕ່ມາເວົ້າວ່າຄົນອື່ນນີ້ຫຼາຍ. ເອົາ ອີ່ຫຼ້າເດີ ຫຼ້າເດີ. ໂດຍ. ໂອເຄເນາະຫຼ້າເນາະ. ໂດຍ. ກິນຫຼາຍໆ ຈະໄດ້ຕຸ້ຍໆ ເນາະ. ໄປເດີພີ່ນ້ອງເອີຍ ບາດນີ້ເນາະ. ເອົາ ສະບາຍດີເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ໂດຍ. ຢູ່ດີມີແຮງ ເບິດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນ. ໄປແລ້ວພີ່ນ້ອງ ບາຍບາຍພີ່ນ້ອງເນາະ. ມາ